Sakantinan ia nambegipa attamni salamko pilsatai on·taina gita kusi ong·bea. Dake ia somaini bako nisoenggipa sakanti sakprakprakon angni gisik ka·tong gimikchi Gitel Jisu Kristoni bimingo angni followers-rangko sakantikon rimchaksona anga kusi ong·a. Ia somaini bako an·ching kan·dike Isolni nama kattachiko gisik ra·atpiltaina. Somaio anga mingsa minggni sastroni bakrangoniko na·simang baksa chanchina gita skenga. Re·ongkata odhai 31, pod 14-oni 15-ona anga na·simangna poraiatna gita skenga. Re·ongkata odhai 31, pod 14, 15-o indake sea. Uni gimin na·simang neng·takani salko manibo, maina ian na·simangna rongtala, uko ramram dakgipa pilakan so·otako man·chongmotchina. Maina uno kam ka·gipa pilakan uni manderangoniko galatako man·china. Ia pod 14 an·chingna rongtale agana, mo. Ia pod 14-o uni gimin na·simang neng·takani salko rakkibo ba manibo ine iano aganenga. Maina ian na·simangna rongtala, Isolni ong·atgimin salrangni gisepo ian snigipa salan rongtalgipa ong·a. Uno kam ka·gipa pilakan so·otako man·chongmotchina ine agane. Maina uano kam ka·gipa pilakan uni manderangoniko galatako man·china. Oe, bon·kamani somaio, chong·motan Gitel Jisu Kristoni re·baani somaio, Isolni neng·takani salko pe·e janggi tanggenchim ode so·otako man·chongmotgen. Uni gimin an·chingna rongtale ia sastro ine agana, sal dokko kam ka·china. Isolara an·chingko sal dokko kam ka·china gita an·chingna pilak salrangko patiaha, mo? An·chingna sal dokna kingkingde an·ching an·tangtangni nanganina kamrangko ka·na gita Isolara sal dok dimdakko on·aha. Unikode agankuenga, indiba snigipa salo Jehovana rongtalgipa neng·takani sal ong·a. Mo, indiba snigipa sal, salsa mangmang Isolna ian neng·takani sal ong·ana. Mo, rongtalgipa neng·takani sal ong·ana. Unikode neng·takani salo kam ka·gipa jeba so·otako man·chongmotchina. Isolni neng·takani salo kam ka·gipa jeba so·otako man·chongmotchina ine an·chingna rongtale sastro agangimin donga. Uni gimin da·alo an·ching Isolni neng·takani salo, snigipa salo kam ka·ode so·otako man·chongmotgen, ka·sara ripengrang. Da·o an·chingko so·otjanaba donga, indiba Gitel Jisu Kristoni re·bapilani somaio so·otako man·chongmotgen ine an·ching nikna man·gen. Aro minggipin bakrangoniko an·ching niatgenchim ode, nama kattaoniko niatgenchim ode nikna man·gen. An·ching Ezekielni sea nama katta odhai 20-ni pod 12-ko an·ching nigenchim ode, iano indake sea, pod 12. Aroba uamangko rongtalatgipara anga Jehovan ine uamang uichina ine angni aro uamangni gisepo chin ong·china, anga uamangna an·tangni neng·takani salrangko on·aba on·aha. Neng·takani sal ian Isolni aro mandeni gisepgriko chin ong·ana. Neng·takani sal, antini snigipa salara ian Isolni chin ong·ana, mo? Je mandean ia snigipa salo Isolko olakkianiko daka, ian Isolni chinko man·a ine iano an·ching nikna man·gen. Pod 19-oni 20-ona poraigenchim ode indake sea. Anga na·simangni Isol Jehova, angni sea niamrango re·rurabo, aro angni bicharrangko rakkibo, aro uarangko dakbo ine agana. Aro angni neng·takani salrangko rongtalatbo, aro angan na·simangni Isol Jehova ine na·simang uina man·a gita uarang angni aro na·simangni gisepo chin ong·gen, mo? Isolni aro mandeni gisepgriko neng·takani salan chin ong·a, mo? Chin ong·a. Uni gimin Isolni chin aro matburingni chin, iarangko an·ching sastroniko niatgenchim ode nikna gita man·gen, ka·sara ripengrang. Isolni chinara maia aro matburingni chinara maia? Beben an·ching matburingni chinkode 666, triple six ine an·ching skia man·a. Uni gimin ia number-ara maia, anga na·simangna changgipino kan·dike aganataniko on·atna gita kusi ong·begen. Uni gimin ia somaini bakode an·chingara Isolni chinni gimin kan·dike niate ra·chengna. Isolni chinde maia, antini snigipa sal, neng·takani salsa Isolni chin ong·a ine an·ching ma·sie ra·na. Uni gimin nisoenggipa sakantikon ia somaini bako mitelna gita kusi ong·bea. Na·simangna Isol bang·bea patiani aro dakchakani ong·china. Uni gimin ia attamni bako angni kan·dikgipa chanchirimaniko ianon dontongna gita kusi ong·a. Sakantinan tom·tomani aro sakantinan patiani ong·china. Ia somaini bako angni bi·a.